Ya'ahowu talifusö, ma'ökhö andre tefasugi khöda sambua gamaedola Nono Niha. Da tafondrondrongo, imane, hawa'aröu nösi gelea, hawa'aröu nösi mbombo, me nibagisi ba zato. Amaedola andre tefaehagö ia ba ginötö so zi tobali omusola dödö, duma-dumania so zinöndra, ma so bantuan. Ba bantuan da'ö no, ma sinöndra da'ö no öna-öna, ma lö oya-oya, irege na lafaosasi, na labagisi ba zato, ba tola tamane lö si'ai tobali ia fangomuso dödö. Na jadi moguna iwa tefaeha-faehagö gamaedola andre ba ginötö si mane-mane na alua soso bantuan, ena'ö tobali fangaboto ba dödö niha sanema ya'ia wa böi so wekökö dödö, ba böi so wanguma'ö hana wa lö ebua dana khögu, ba khönia sa ba ebua, ba hawa lö irugi ndra'o ba ya'ira sa ba fatutu manö. Apalagi ba ginötö musim corona andre ba wa'atoha-tohare bantuan, he moroi ba lingkungan, he moroi ba STM, he moroi ba gereja, he göi moroi ba pemerintahan, ba me no öna-öna ia sementara ato niha sangoguna'ö, andrö dania wa hulö lö faudu molo'ö ba zomasi dödöda gurakhada. Mungkin mo'amböta, ide-ide, ba ma so na'i da'ö, lö manö sa'ae fadozi, ya, hawa'aröu gölö ndra sobagisi bantuan andrö na duma-dumania no ide-ide. Na jadi amaedola andre sindrunia, fangaboto ba dödöda, ena'ö tola manö tamaklumi tabologö dödöda, ba ngawa-ngawalö hadia ia wa'amböta nisöndrada, na soso duma-dumania harazaki, ma be'elö sanandrösa khöda, ya'ita ono mbanua. Si manö da'ö gamaedola, ya'ahowu!